Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara umah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keberni Gayo. Kelam ni i studio ni kite cuba cerite-cerite tentang kune sebenare munengon peluang. Arti peluang masa depan ini ku generasi-generasi muda, generasi muda si ara i umah, si setia menonton Aceh TV, kite mencuba berpikir sebenarnya, ken sana ke kite lang ho setelah tamat sekulah, atau kune sebenarnya kite membaca masa depan sehingga kite berani memeren ku jema, kite kase mujadi sana. Kite cuba cerite-cerite kelam ni i studio ni. Narasumberte si nge sawah ku studio ni, pertama sekali Bang Ito Nangar. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ito Nangar ni nge paham kite urum-urum. Abang ni sebagai guru i SMA Modal Bangsa, SMA si menjadi favorit, Bang, lah. Iya. Arti bewen jema mungenaki mayo kone, tetapi karena mungkin jumlahe terbatas sehingga gere nguk bewene mayo, beta ge. Kemudian si nomor 2 ini Pak Hasan Jas. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak Hasan Jas ini juga dor nge kin narasumberte i Aceh TV ni. Bapak ni cukup senior i kalangan urang Gayo, tetapi alhamdulillah sawah ku serlo ni aktif ilen, Pak, ge? Insyaallah. Aktif sebagai dosen, aktif sebagai, dele kegiatan Bapak ni. Alhamdulillah, nguk ilen ijalani karena memang, mungkin karena anu, Pak, karena nguk membaca peluang. Iya. Karena nguk membaca peluang sehingga kite nguk cerite, Pak, ge? Salah satu. Bang Ito, ini ke kite munengon beginilah. Arti ke dalam bahasa lain aku gati kuperin ku jema, hidup itu kan masa depan, Pak, ge? Ya. Arti masa lalu nge kite lalui. Seni kite ke male hana, male berjalan ku masa depan a. Sehingga ketika turah kite betih sebenarnya, hana si turah kite persiepen, hana si turah kite akan kite bueten kin masa depan a. Abang munengone, Bang. Ini ke mungkin dari pengalaman kite ketika Abang tengah masa-masa sekolah, kira-kira ke ara berpikir, Pak, ge? Ya. Lang ho kahe begini dan seterusnya, kune juga cerite Abang, Bang. Boh mi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arti ke nengon model, katakanlah, kite ni nguk sawah lagu ini ke, ya. Ya, pertama tentu, ya, usaha. Yang kedue tentu doa. Termasuk doa jema tuente. Arti jema tuente itose usaha, anu, idoane kite untuk belajar sungguh-sungguh kini, nah merah jurusan si sesuai urum bakat minatte, gere ke. Arti ke lagu aku wa memang bakat minatte ya karena almarhum pernah kutiro untuk, Pak, aku mayo mi bahasa Inggris, saya, kan. Jadi, koa e almarhum. Enti, kene. Bahasa Arab padih, kene. Nanti, hana kati, Pak, lagu noya? Alah, ke pelajari ko bahasa Arab, bahasa Inggris a gere taring kahe. Iya. Ling ni almarhum. Kupengen ling ni almarhum. Alhamdulillah. Begitu najar seni ya, arti ke bahasa, ngarti memang syukur karena kutunung ni almarhum ni amante ke. Oya si seni arti kin bidang ilmunte arti, ya walaupun tentu wan belajar, ya kite ya belajar sungguh-sungguh, sebab ke bahasa ni ke si rumit ke sebenarnya kosakata. Ya. Kite ni ke arti kurang kosakata si kite kuasai de. Padahal ke nurut Doktor Purwanto, si najar i ITS, we dosen fisika ya. Tamat ari ITB, S2, S3 i Jepang. Bahkan nge tulisne buku belajar bahasa Arab praktis. Iperene cukup hanya 6.000 kosakata genap gitu. Ya. You just mastered 6,000 vocabularies only. If you can master 6,000 vocabularies, you may go through the world without any handicap. Paling anu e. Nah, aku nge termotivasi juga, cuman sayangnya ya lah. Kite zaman belajar bahasa Inggris a lagu noya. Ya. Arti pola bahasa Arab a pe lagu noya. Arti kite terlalu, penajarte waktu masa oya, terlalu grammar bewene. Bewene grammar. Jadi begitu nge anu nge grammar gurunte pe, oya panene, gere ke. Oya idedol ku kite ne, padahal kurang suka grammar. Kite kadang suka cerak e wa. Ya, cerak a, conversation a si lebih dele kite anun ge. Ya, si akhirnya ku wan bahasa Inggris si kite pelajari lagu noya, wan bahasa Arab pe lagu noya, arti ke wan bahasa Arab. Kebetulan ya, karena aku dari dasar memang i pesantren, cuman ya memang bahasa Arab kan nguk kin pangan serlo-serlo ya. Oya, alhamdulillah, oya arti syukurlah almarhum jurungne aku ku bahasa Arab, kemudian mera gere taring mien juga bahasa Inggriste kite pelajari kan. Iya. Oya si arti model si pola ya aku ara, ya enggak? Boh, Bang. Menarik, sana harus cerita, Pak. Arti mungkin jema tue zaman pe nge baca lagu ni, kan. Arti ketika berbicara bahasa ni ke kusihen pe kite nguk ke tadi, kan. Bahasa ni kusihen pe kite nguk, kemudian ketika berbicara bahasa Arab ke arti ke masalah keagamaan ke nge beres, kemudian bahasa Inggris si tambah mi ni. Kemudian ku Bapak mi, Pak. Ini ke arti ke begini ni, sebelum serlo ni karena cerita masa lalu mulo, ini ke beta istilahe untuk membaca seni karena lagu, sebab kene jema ini Bapak lagu tengaha. Nah, ketika lagu cerita-cerita sebelum kini ne, pemirsa, kami cerita motor, Bapak ni tengaha ahli ni mesin. Kemudian nanya na sumah ke, betul, betul, cukup cerita, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi kite cerite masalah peluang, ya. Ya, peluang saja. Ya. Memang kite ni sebenare ari pertama kite kul ni akibat peluang sebenare. Peluang, kesempatan istilahe kan. Jadi, aku ceritee tamat ari SMP tengaha i Simpang Teritit kan. Ya. Tahun 70. Aku ku Banda Aceh ni mayo ku STM jurusen mesin. Mesin ke hebat di lagu tengaha. Perasaan dia kan. Ya, kebetulen memang ya, mayo lah kone. Rupene tamat STM mesin, i Banda Aceh male nyambung gere ara universitas, Fakultas Teknik jurusen mesin ke gere ara. Jadi, kemampuan orang tua pe untuk ku Jawa atau ku si gere mampu kan. Terpaksa i Banda Aceh. Jadi akhirnya, kebetulan untuk Fakultas Teknik jurusan sipil, menerima si mesine. Kan mayo renye kone. Jadi ari mesin pertama diharapkan untuk jadi teknisi mesin, ya, nge minah jadi tukang. Tukang bangunan. Tukang rumah. Ya, itu cerita pertama dasar sebenarnya. Jadi kite, setelah kite nguk tahu masalah pora mesin, masalah bangunan dan kemudian sehe akhire aku alih ku masalah wih, hidup kan. Itu semuanya itu untuk mengangkat peluang saja sebenarnya. Jadi, kan peluang jadi kite engon, oh, ini aku punya kemampuan, ini peluang ini, gitu. Ya, gitu kan. Misale tengaha kadang gere nguk nyambung. Peluangku untuk membuat menempel ban, atau nos bengkel mobil, kan nguk aku, oya peluang sebenare. Iya, iya. Jadi ke ulak lagu bapak ni perin. Bapak ni peluange jadi ngajar ari bahasa Arab ni. Ya, kan? Itu skill. Skill ni bawa ku peluang kase. Jadi dengan kite ni, si mude-mude ni, jadi mantapkanlah skill dulu sebenarnya. Kan ke skill tenang kase, kite tengok peluang ni kase. Isi, kusi kite colokkan diri. Ya. Jadi mulai dari skill lah, ya. Jadi ke kite bisa skill yang dele, gado-gado istilahnya. Pora dele tapi nggak banyak, kan. Betul. Itu sesuai dengan perkembangan tu. Oh, kadang kite ini putus sekolah, bisa jualan. Oh, ini kesempatan nos sana lagu kede kupi kite. Kan, gitu kan? Itu kan peluang itu, itu peluang itu istilahnya, kan? Atau apa saja yang mungkin kita punya bakat di situ. Kita pikir bapak ini kan nume jurusen ni we, iya, iya, ada bakat saja kan. Tapi dia punya skill di situ. Iya, iya. Jadi skill ini kadang-kadang tumbuhnya itu bukan dari pendidikan. Betul. Nanti salah, ada dari bakat, ada dari pengalaman, ada secara otodidak, ada dan sebagainya. Jadi si muda-muda ni sekarang ini memanfaatkan skill, menyiapkan skill lah yang paling penting. Jadi, lagu cerite ni, ya, ini kadang-kadang mahasiswa si seni ni, gere betih ke we mahasiswa. Lagu kekanak. Mak mental oh kekanak berhala mahasiswa. Iya, iya. Dia betul-betul mahasiswa, dia tu menyiapkan skill itu betul-betul tertata. Ara manajemen mahasiswa. Guna sebenarnya mahasiswa itu. Iya, iya. Nah, jadi kan kite menyiapkan ini tadi sehingga kite ketika ada peluang-peluang, gampang ni, gampang pedeh kase. Apalagi kalau kita organisasi juga itu adalah merupakan persiapan skill sebenarnya ya. Ya. Manajemen kita bisa dapat dari organisasi. Kadang-kadang begini, kita ini orang teknik, orang ekonomi. Kadang-kadang kita itu tidak tahu berorganisasi, kalah kite urum jema si berorganisasi. Yang berorganisasi. Kita ceritanya kebaikan bisa yang terorganisir, kejahatan terorganisir akan bisa mengalahkan kebaikan yang itu. Jadi cukup menarik ketika kite berbicara sebenare ike lagu ini kite turah siepen, hana? Siepen skill. Skill ni, ya. Skill ni turah ilatih sehingga kite nguk mujadi jema, sehingga nguk mubaca peluang. Baik mi, ama ine sudere si ara i umah, ini pora mi kite lanyut dialogte, kite osah mulo kesempaten ken berita komersial si male liwet ni.